Diggo waama, diggona betote oogetnauna shuchet Kafi Televizhini labbeshnaot, hanach Kafi Televizhinoche qannit hanenaunecha giddeton, hanenaun gidbetushna tookiya gemmo ta Antene Feqartane ciroch baddaha tookiya giboon. Bobbe uumiyona qaawe teephe goyo maayi bushaartinoon xiishiyoch daakkona gochi qeechinaochi shuune qocoon kuphii bi beemo gettete. Hagoori qaawe bobbe uumiyona guude daqqona 2400 hektaaroye dambe budon teephona qiroch shuune beemon Kafi guude goyo kitaamte quyona ibaare shuune yaabo arichite. Haano Taamiraat Hayilichona. Shawwe daqqona teephe yeeyona yeeyittinon diciyoch icheet konjona galla meraachinao bekkebe waatete. Qaawe mesine teephe uumiyona maayi bushaaritinon xiishiyoch giibet qiiccon degoye besheta maachi gabiyoch giddiyo hakkeyon ye yaabocha hille wullenona goyona ibaariye shuune gatte wulleno doono Akililu Amad malleteto. Ogetno gujje ministere no. Hini Itophiye getteya beet showe bishowoch, gaawe aco bishowoch, gaawe showo ash giido ubba bechena amoche teepho maache wodde tono no giijabeto? Wotta amoche machi beet ashenao Tophiyech teephon bulliqano boono shafri beeto? Ibet maco kuxit shunona bo giit katto hana cau deruchena to af bok giddit ceegona aagete daqqoono noshoye kaama biqelloon bi kichit shuune gattoone qaawe teepho. Ebiyaaf doyaanoone, ebiyaaf doyaane shuune gatto, andi gooroch kuphita shuune inoche aagete daqqoono Itophiyech teephoon qaawoona uumiyo hakkehe. Uumikkina aagetoch beet woyim showoch beet magibet maayi bushaaroon xiishiyo baach tuniyaanomon, maache giibeet teephoon echi inoche maach kicho hakkihe im shuunoon tegbaarona no toociit hinnoone beeto. Guudoch beshet 2017 bajate natoch qaawe mesine teephe uumiyona 1617 hektaare shawo uumito tunoon malletet wulleno, ebicheno 47,755 kumtaaloye dambe yeeyo danoon malletetone. Hadur 2422.75 hektaaroye damboon uumiyoch yamoyesha shuunoch giyeeto tunono doono Akililu biritone. Illa roy maach no guudoch no amuna wotta no guude daqqoona ebi shuuno androonella. Ebiyaaf doyette teepho yoyonane bi uumi beeto. Andi gooroch wotta qaawon uumi hakkiton, qaawon uumimona ubbe teephe neexo, ubbe teephe iiqqo yoyoche baraanoone. Ooge kaattona gaabetone. Ebiche teena 2014ooch no doommeti no beete, 2014ooch 2055 hektaaro yama ana 2050 hektaaron toociiton, e 2050 hektaaroche 34 kumtaalo damba daneton, 2015oocho 2000ye damba yama anoche, 2000 damba yama anoche 1000 122 hektaaron uumiton, ebicheno 32 kumtaalo damba yeeyon daneton, 2016oocho ando 3000 yama anoche, 1417 hektaaro damba uumito noone, ando yeeyittinoche, ando yooche baraanon 32 kumtaalo damba roonetinoone beeto. No beshit 2017 maaranatoch ando 3000 hektaaro yama anoche, 1600 hektaaro damba beet budon uumito noone, e budon uumitoche noche, qellishonno goommimona 34 kumtaalo damba roonetinoone beeto. Qellishon getone. Dagetato noreemmo wotta, yaayite kumtaaloch baatin no beete, guddi guddinoche, qaawe teepho no guudoch uumiyo hakkiyoone. Uumiyo no hakkim xephe mooyino bulla nooch beetete. Xephe mooyikki no amone, aacone. Aaco gutte kaatton. Ikkinoona sayinsawe gommona gofeeto. Ebi halle gaata xuuphe aacinaon, halle gaanne aacinaon gaachenoche, teephoon uumiyo hakkehe. Showo beete. Ash giido beetem kaattona cha anoche no shuune shuuno, andi beddahena, gaawe daachon bi deeto. Gaawe daachon bi deeto, ebich, hagoor 2018 maaranatoocho. Ebiyaaf no beshit. Yiwe no yecha anoche, 2422 hektaar uumiyoche no yamito, andi beddahena 1670 hektaaro dambe budon barito noone, 567 hektaaro dambe budon ikkine gudo gochito noone, aroche hana beddahena gutte keejje dubbiyoch yare shohon doommeto noone, ebno shookkete yaroon, 12 hektaaro dambe yaroon shookketo noone. Guudoch qaawe mesine teephe yeeyoon gamchona yechet yamoon toociyoch, gochi qeyachinauchi qelli shalligon diciyoche kotti goye yeeyoona xuure yaro taateet hinnoona shaggemmoch tuniye shuuno gawaate beeto bi tunono biritone. Ebiyaaf danet shaahaniyoche tiimona yeeye ogishon diciyoch gochi qeyachinauna tookki waanjiyona shuuneyemmo bi tunono xiishitone. Maayi bushaaritinon xiishiyoch giibet qiiccon toococh shakkiyoch ubbiyona kishkishona yeshe bi shuuraaremmocho shalligichitone. Bulle maccona bulla beqqim kuxoona hin qaawe teephe toommoch qiicco gedo qaawiye. Macce shallige toommoch dojjoomo qaawiye. Ebina moch ta gettabeto ikkinochena aagete daqqona woye maachi showenao Tophiyech ebiyaaf teephon boono shafribet goorone beeto. Andi gooroch wotta Itophiye daqqoch teephon shakkiyo hakkehe. Qaawona shooho hakkehe immi mooyon ooget kaattona daacho noreti noone beeto. Ebi daacho noret mooyon wotta kuphi shuune inoche maache giibet teephon echi ina maach kichoch no geddabet qiicce toommoch, bulle macco dego immemoch, bulle macco bi shuunemoch, beqqim kuxo dego immo qaawihe. Aroy maach wotta no qoppecho gaawe shuunon shuuno bi qaawihe. No qoppechoch ooget malloone. Ooget mallo geto amoone ebiyaaf no qoppecho qaawona yoyono bas yamin shuunebeeto. Qaawona yoyono yami bi shuunemmona ikkinoochena ebiche muricci qeybeet wodde shoo beete. Ebi shoyeena'on gaacho no qaawihe. Qaawona yoyona yami shuunemmona ebiche muricci qeybeet ashi giido beete. Kuchechi giido, kechashi giido. Ebi giideen taton gaacho bi qaawihe. Aroy maach wotta aacino cikkin boonoshi wocci beeto. Ebi wocci beetashina'on shuune inoche no showoch no maccooch maye bushaaron xiishiyo baattun yaanommon maache no giijaa beet teephon echiitena maach kichoono hakkim iiqqo beet qoodooch. Ebi maach kichooch hakkiyem macce iiqqo, taate iiqqo, qoppechi iiqqo beet qoodooch no qoppecho bichi kaattoona kuphe maaco kuxxi shuuno qaaye mochon taach beeto. Baro no qoppecho wotta teephe shuuno tommoch beet mo kuphe shuuno ton qoodoochoche maayo quye shuuno beete maayo duubiyaanommon budo gaawucha bi bariyemmommon budo gaawucha bi heetiyemmommon gaawucha bi shuuniyemmommon no gochon gaawachinooche dabbi degoominooche daache shuunon shuuniyooch noobbiyoona kishoona yeshe iggimo qaawiyem shalligoon taach beeto. Shalligee shappitino no dicci qaayooch indee nabooton qoyito immit doyit macce kuxina'o gettetem. Bongi Yuniversiti Tophiye Entrepreneurship Uumiye Institutona ibaariyoona shalligee dabon tachoona shuune hallechi maccon afiyon beqimoona harichiyon immite, haano Kifle Alamichone. Diccita geete shawee na'o boono shawaashee na'och beemon gaawe daqqooch shakkiyoona boono shawe dicoon boono shittiito dicooch tolleena'one getteet irteena'on biishoona macce shalligoon shaddoonane. Shalligee gaawittino woyena tateet shalligo shawe dicooch ooge heenecho tunoye besheta shiiche daqqoon yechimmo tunoono yiiteena'o biriheete. Bonge Yuniversiti Itophiye shuune malle uumiyeen institutona ibaariyoona bi immit harichiyo dabit shalligoon tachoona gaawe malleena'on gaachoyich hakkimmo tunoon yuniversiti qoppechina'o digeniteete. Ebiyaaf shuuno no shaaddiyaabee goora shalligee daqqoona ooge shappe moono beete getona. No dicooch ooge xugo woye tollo tuneto bare mootoonona. Ashi busho dicoona i bi shalligi beeto bi engoonane getona. Dicoona i gaawe shalligo bi shalligi beeto. Ashi busho bi engona tone asho nuuxi bona i bi shalligi beeto. Ooge haybechi shalligoone getona, shappe shalligoone getona. ስለዚህ dico kotti beeto aabiche getona, no enge sanduqe eraggooch beet shalligoonane. ስለዚህ yichino yecha ash hadda beet shalligoono ciinii gaatina bulle mooyon dambe quyona. Taato gette beeto kooni gaatalla archaano mo shaahiina. Damba taato gette beeto immi beet wojjoona baach shuunon yaabooch irto danee gaata wotta irtoon biichemmo bare asho tuni ciinni beet shalligoone beeto. Ebi shalligooche keyooch i qoyechiti harchiyoone. Shalligee shappoon no beggaa geti gaata, andihin no beet no kitaamiton gubbootta gaawucha no ciinna geti gaata, la ooge gennetoone, shappit mooyo aalloone. No waan shappito amoone shalligee shappo, shuune qoce aalloone. Shalligoochene bulle mooyo tii beeto. Girittino shalligoochene bi tii beeto, gannittino shalligoochene bi tii beeto. No kitaamitooch beet wodde mooyina'on yechaa ana, no beet, no beemi hinnoon shaddo hakkiyon. Ebarchiyo andire shalligoona ta guudooch amoone beeti gaanno? Amoone beeti gaawe mooyo? Aroon ikkochaa yeshiyaa ta danii gaata amoo shuuno hakkiyoote ii beet mooyon, irteena'o waa gaata wotta aabchaa shaadda besho hakkiyoote ii beeti shalligeena'on ubba gibenikkitoone getone. Ebich and kello qechiti shalligoono icheti kaattoone beeto. Hach yuniversiti no ammona ebiya filla doyi kechi beet doyecho tune gaata harchiyo daamitoone. Doyecho taato waane shuuno quye beet doyechone dire i kechi beeto kotona. And harchon daamito tuneba no and business incubation daggooch wotta iche beeti daakke doyoono tuneba istimo gette beet sentero beete saayinso teknoloojin hiddoona tokki yeshi ina iche beeti kimo kuxo beete ebichi daggooch doyechina'o daakke ariyon boono daami beet kaatteena'o beete tekketone. And wotta hin harchiyo daakkemmona ebiyaaf beet shalligee daqqoona shuunon taato waane quyo ii beeto tishechena and ta ta qellich ta guudo beet ganneena'on iiqqeena'on haddi i daamoona aabichi bi qellich shuuno halli ina irtoon biisho hakkemmoto bi tunoon boonoshi digene ixishi mulli boono beshit kaatteena'one beeto. Andihin harichiyo amoone no shalligoon bi shaddito. Wodde mooyon no ariit qocoon beddaana bi shaddim kaattoone waato, nooch kotati gabeeti shuunoyi damba besho shuuno hakkiyon besho woco hakkiyon no kitaamitooch beet iriteena'on ciinnaa wocho imo hakkiyon ikke irito hinich halle geti gaata ebi iritoona baach guudda kotiya yecha kotiyaachone aroye beshaa shalligo hakkiyon beshaa wocho imo hakkiyon beshaa gaawe gaawe kaatteena'on bekkiyo hakkiyon immi qocoone. Hachi no shoy da ona no beemmo no ciinnemmona no girecho no tono ani girecho ne i beeti shalligo wa beeto biqellich shalligoche ne getone. Girittino biqellich shallige girittinone, nooch beeto inji gaanne shappo nooch be'i toonone. Silezi nooch beet gaanneena'on phire'i boshe'i ciinni'i are gaanneena'on iiqqo tunii'i, no iritoon biishooch nooch beeti shallige shappoona nono qelli girecho noone irtecho noone i beeti gubbecheti shalligoone nooch beeto getone. And icheti harchoona icheti shalligoon no ciinnemmona ebi no guudooch bulla amo beete gaanneena'o beetete. No guudooch bulla amo beete meni shuunon gabaatoch no hakkemmi bari bare iiqqeena'o beetete. Ikke taqwaamo woye ikke biiro no immona hinxoon toonone no kexoon toonone no ciinnabet woye goddemmoon toono no ciinnabet. Are raggoch beeti meeti shalligoona ummiti ashi gaanno. Are ebi ashi gaanne eenge raggoche iijji kechi beeti gallaame shalligeena'o. Eb shalligeena'on wotta ikkochi ibaari'ina girittinoche keyo hakkemmo tunon shiichi'i shalligoon nooch digeniti harchoone getone. Af no waat gommona no shuune qoco arichehe. Eb no shuune qoco amoone gatti gati gaata shuunochi gihoon wodde iriteena'o no kitamitoch beetete. Eb iriteena'och wochoy imoch antonone no shuuna beeto. La hin taate beeroch hin university wolla taate shuune gorone. Ebich gehon nooch kotete shuuneena'on baach shuuno honani iriteena'o waammona no ebi iritoch wochoy imo hakkiyon ebina ume kaatteena'on yesho hakkiyone immi shalligo aallone. Bongi University Akadamike Programeno'ochi Daayirektereno Dokter Yared Ayyal gettommon icheti arichiyo doyechina'och ebiyaaf ichebeeti doyoye maach barittinona iiqqo halloch hakkimmo tunon biritonem. Doyechina'on no ambeeton baach yechiya kecho nani boono iiqqon boono kichemmommon boono ariyon boono kichemmommon, boono kitametooch beeti iritooch wocho boono immemmommon tuniyanone. Andi no dojjimmona hini andi rewat kattona curriculumona amoone hinich kota ikke doyecho management wa'i doyi bi ge doyoch bi giiti gaata managementon doye 4 natoy gub hin doyecho amoone bi shuunemmo. Amo shagiya ane bin dojja no beetona. Immon batti batti kotiya ano no dojja beeto. Ebi amoche ebi gaawittino bulla no shuunemmi shuuno amoone eb doyechon no shakke hone it dhaa'och ooge daqqoch abichi no shakkemmommo gaata shalliga beene bin be no dojja beeto. Hanach beet harichona ebin no yeshimmona amoone hin haricho iritoona tookka ana iritoon doya ano beetinnoone. Beeto. Ebiche kechano shalligemmommone noon tuni beeto. Ebiyo idamba, irito idamba, abichi no shuunemmo gaata, abichi no kechemmo gaata. Ebe bichi gaacimmi strategyna'one nooch, hanach boono yechito, ebi gaawe arichone immi shalligone taabeeto. University shilloch gawatet ebi harichiyo, harichiyon daammitina'och, mixe woraqaton imona toochete. Kafi guudo Saylem dubbiyoch macce ibariyona 19 miliyoonoye dambe woxxona gofet 23 gaace immi iiwe ekstenshino gaace imo kottem. Iiwe ekstenshino iiwe gaace shagittinon xiishiyo daakkona shittet gaacoon imoch hakkimone gettete dubbiye taate daane mooshoche daanet haanon Samuel Qocit giddemona. 23 iiwe ekstenshine gofiye diire shaafiroch daanet kitaamite beechina'o daggooche Doono Admasu Hayli, Doono Admasu Qoccitina, Genne Abbebech Wolde Tsaadiq gettoommon ebiyaaf iiwe ekstenshino aalle iritoche tiitona gaace danoch meeti kilometre gommon kuxxi gaache beetina'o tunoona ebichina boona wodde woxxoch giibe boono yagoon gettete. Boono kitaamitoch iiwe gooro bi wohoche tiitona ambulanse gaaco be hubo ambulansona aalle hubo wottam shaa'ona dawiye xa'och hakki beetina'o tunon gettit qoytemmechina'o taato eb gaacon boono danemmoch bi tuniyona boono galleton gidditete. 23 iiwe ekstenshino tatet gaacon bi immemmoch tuniyo hakkim dawiye qiiceena'on ceechoch goraafo guudona dubbiye qoodiyech kuxina'o degoon boono geddemmoch echetete. Yeqqefe gooroch indeena'och degoon gedoch genje gommon sha'e beetina'o tunon biriitina'o daggooche shuunit xugge iiwe ekstenshine qoppechino Genne Almaz Baqqali ebiyaaf iiwe gore wohoche tiitona irte beetina'o tunoona tunebaani eb goofo diiretoy gub meeti irteena'on kettiyemmo tunon malletetone. Saylem dubbiye giixona industri koore kechullenona xugge deggechino Doono Belay Joobir bo qoodona. Shuunit xuggooch bekkee beet xepheeyoo meeretee na'on biishooch dubbiye qeejjoona iibaariyoona giibeet qiiccooch galletetone. Ebi shuuraaro kuphita bi dabbiyemmocho wochon beshitone. Diire programooch danet Saylem dubbiyen deqeejjechino Doono Amanuel Ayelem dubbiyooch iiwe gaacon diciyoona shagittinon xiishiyooch meet shuune na'o shuune beetina'o tunon biriyoona. Guttinne shijjere iiwe ekstenshine shappo beet xuggena'och shaggishuuno kuphe dabbiyemmo tunon gettitone. Indeqeejjechino iiwe ekstenshine gofo tooccemmoch iibaaretina'ona iibaare beetina'och bo galleton gidditone. Guttinne shijjere iiwe ekstenshine gofo toocciye gaacon bi immemmoch xugge beechina'o giidoona barbare qiicce giddiyoona iibaaretina'o tunemmona dubbiyo bi qoode wullittinon kechito tunon biritone. Ebim iiwe ekstenshine gofooch 19 miliyoonoy dambe woxxo kechito tuno malletete. Diiriye gooroch dubbiye oogogeya beechina'on daakka kitaamte beechina'o ebommono moosho beqqim kuxina'o danetete. Red Plus getteet projektoona kitaamte quye gattoch shuune beet gawaatena'o kuphi dabbeyo qaawihe gettete. Worafe kitaamte quyoona ayere hinne shadde dabbe beero Kafi guudocha ikkinne heece natooch Red Plus project gawaaton qoppete. Brooktaawit branch daakko beete. Worafe kitaamite quyoona ayere shadde hinne beere wulleno Dokter Asrat Gebre Maariyam gettitommon worafo agete daqqoona ayere shadde hinnoona aaf kechet kitaamite na'oche ikko tunon gettichi ebi ganon tatoona gaachooch worafe daqqoona koonjo imoona dabbim gooroch shuuno qayemmo tunon gettitone. Gooron tatoona gaachoona beet ashon gaachoona iritena'on biishoona daacho dewo qaawihe iitone. Kafi guude guye kitaamite quyoona iibaare shuune yaabe wulleno Doono Garramo Gebre bo qoodoona Red Plus project guude daqqoona kitaamite quyoona bare shaye programena'ona wodde shuunena'on shuune beet projekto tuno malletetone. Guude daqqoona Red Plus investment programoona wodde gamni shuunena shuune beet no beete. Indittoona Red Plus investment programo biichi yamo tunito alle ganni na'on wee kubbe na'on shaye na'on quyetommoch indittoona koonjomi shuune. Ebiche wotta ikko tuno tamone, andire buchiche aadina'on nechoona, buchichena'on nechoona, are buchichena'on shaahena'o, shishet dayena'och gamichoona, shaaho bi bee daqqoche bi deshbe maachemmoch, bi tuni beetin no beete. Guttinocha wotta indoona wan indo tunet moya mone, hini kubbetommoch bono beemo tuniti asheena'o beetete, kubbi raggooch beet michi qachoona, wee bare bare cicini guddoona, aron dammi kemmoona, bono beemon heechi beetina'o beetete. Eboosh are kubboche, kubbe raggooche bono kechemmoch, bonoshin bare bare kaattoona, girooche kichim, bono beemon shaddim, goye yaawena'o, baakke shijjoona, bage shijjoona, bage aangoona, machi geendoona, daadde bechoona, uuchi bechoona, bare bare moyina'ona, aroosh giiresh, kubbe raggooche bono kechemmoch, ooget heenon kaayoona, kubbo bi beetooche bi shappaachemmoch, daakki bi ammemmoch, gijjoona, harche imoona, ooge dego immi beeti projektone beet montambe. Daqqoona shuuniyaanon eches shuune na'on gooron tatoona gaachoona, gawaate na'on qaawit daqqoona gawaato quyemmo tunon gettitone. Illa koonje kaattooch ikko no qoppet qoppooche ikkinne heece natooch wee beddim gijjo giishechon yagi waatin no beete. Guttinne guude heece nati waat gijjo beete. Guttena'on ikkooch kicoona manjitinoona koonjomona aache qemna'o beete zannoch. Ebi aache qem daggooch kindit shuune gawaate na'on teppe na'on gijje na'on ame kaattoona gawaatiyo noon qaawihe. Ii beeton ciinnim kuxooche bulle ashon deweton geton. Dubbiyen deqeejjechina'o beetete wee are projekte ceggoona steering committee kicechina'o beetete. Goyoona kitaamite ikkittine shuune koore kechi wulleena'o beetete. Halle ganne gatte koore kechi wulleena'o beetete. Indittinoona wotta projekton iibaari beet qoppechina'o beetete. Eboshina worafooche waati kuxoona ikkotteresh echet aache qem daggooch, ikkinne ciinatooche echet gawaatoona guttinne ciinatooch gawaatem bulle gawaatonon gutton kiciresh echet aache qem daggooch aabchi gawaato noon qaawihe. Ii beeti moochitommoch gogoona mashamo ichete. No iibaatit kuxina'o gettitommon Red Plus projektoona ko beretaachena'o gettitete. Ebi aaf yaw no dubbiyooch Red Plus projektoona 15 xuggena'och, diddaarooch dego immi bee kechiti projektone. Besheti uucha nati daggooch 15 xuggena'och barbare shuune, beemi shadde degoona, guttino buchiche aadoona, keejino diddaare kubbon wochi kalloona weena kuppiyoona, keeja moyina'otommoch shuuno shuune bee yagite. And wotta hini 2018ch ikkinne heece natooch shuuneti gamni shuunena'o beetete. Ebiyoona beemi shuune shadde diddaaron kociyo, guttinoona buchiche aade shuunena'on kuppiyoona. Besheqqi wotta barebare harichiyeena'on immoona barebare shuuneena'o shuuneeto tunoon. Gashee diidaaroon yaabi beeti asheena'ona, dambaa dubbee daggoona beeti ukireena'ona shuunee ariichina'och, noo imeeti harichiyooche ikkoo ebine, yawo ibiyo noon daggammone beeti gaboo beete. Ikke shuunoo noon wodde shuunoo qaabbe qoodooch, bullichi ikkoon ikkoon kichi'i hamooch noo qaabbeet mooyo beete. Ebi baroota ebi aaf, nooch beeti diidaaree guuphina'ooche, ikke yeshiiti gettee beete kochoon. Hiddoon ooditoommo noone noo yamiti yamoona, and aree ooditoon saakayito noone. Dakkoona dabbim gooree konjee katteena'on biriiteete. Dabbim goorooch konjoo icheeti shuuneena'on ciinnimmona, ikkinoo dech beeti guuphina'och beemi shaaddee degoo baakkoona, maachi shiijoona, barebare shuuneena'ona ichee beeti degeena'o beeteete, ebi ichee beeti degeena'on shuuneetoommooch, kotiyoona, qaxxayooch ebi asheena'on kuphii bee hamo qaawii beetone, guttinoo wotta buchichee aadoon neechoona, giisha begee ti gaata, awudde buchichee aado no dubbiyooch beete, ebi no dubbiyee daggooch beeti buchichee aadeena'och kuphiqqi, moceree uumiyoon kuphiqqi hamo qaawiye. Dabbim goorechi konjee boochinaa no gettemmo yaw. And no kotteti shuunoon. Ikkinoochinaa dabbiyoone. Ebi aaf kotteto noone, baat dallaawe shuunoo toone nooch. Are noo kotta shuunaa beetina, ikki keechooti icheeti shuuneena'on taachi'i, ciiche shuunoo shuunammo noone. Guttinoochinaa wotta, konna konna ne waanjee gaata, gaawe daachoo biireyemmo. Konna konna ne ikkotte gaata, gaawe shuuno shuuniyemmo. Inna gaawe daachoo shaagooch ikkittino, iibaariyoo, waanjiyoo qaabbe qoodooch, desh shaahoon quyee beeti, maccooche tiijji, xuggooch beeti koomiteena'on yeshiyeeti, dubber aqqoona beeti ukireena'on, baalemuyeena'on ikkoochoona, nooch waati, bejeteen, getteeti, maacheti gooree daggooch, shuuneetoommo heechi'i, gaawe daacho bekki'i, noocho imiroo, nooch fendo geddii beeti kuxina'on imirikki'i. Ciiroochino woraafee REDD+ iibaree yuunito Kafi Guudee kilaastere iibareechina'ona tookkiyaa meeto ceeme mashaamoon dukkiyoona xooboo toccete. Hagoori shoodde shiisheena'ochi deci baaroon afichoo baaritinoona baaro hakkeemmooch qaawumi shiiche qanno daqqi daqqoona gii beemo getteetem. Woraafee shiisheena'ochi mikkiree kexo 13ne Tophiyee shoodde shiisheena'ochi decoon beqqimoona Boonge bi qannayit harichiyoon Boongi katamooch ichete. Woraafee taatee daniyee biirooche daneti hanoon Betelihem Imir giddemmane. Harichee xooboochi baatoo geddit woraafee mikkiree kechi inde ya'anee nuuneenoo oogeti doono Wondimu Kurti. Aduri shoodde shiisheena'ona macceena'ochi deci baaroon baree gooreena'ochomoon qeeci hinnoona baarooch daqqi daqqoona qaawumi shiiche qanno giimo qaawihe iitoneem. Aduri hinne Tophiyee shoodde shiisheena'ona macceena'ochi deci baaro demokiraasiyaawe mashaamo macce ikkittinoochim yaabe qaaroona baareemmo tunoon inde ya'anee nuuneenoo malletetoneem. Harichee inde gabo baaroon baarooyich gogoona hiyaatiyoona deshi gocooch beddaaha shiiche qanno gedo hakkiyooch tunoon inde ya'anee nuuneenoo gettitoneem. Baaro daqqi daqqoona biishoo beeti hinnoona baareyoona woraafee daqqoona Beench Shekee Guudooch Miizaan Aman katamooch barebare qannoona qeeci hinnoona baareemmone iitoneem. Woraafee shiisheena'ochi mikkiree kechi inde ya'anee nuuneenoo oogeti doono Geetaacho Keeni boo qoodoona. Tophiyee shoodde shiisheena'ona macceena'ochi deci baaro nati natoona shaashikke baageenooch deci 29och baareemmoch taatee sheeroona maacoo icheeta 11ne kaallich baareebe yagito tunemmoona. Aduri natooch hinne kaallich bi baareemmo tunoon biriitoneem. Doono Geetaacho dakkoona besheti natina'ooche baaroon baaree goorooch kuphittinoona bekketi shuuneena'ooche doyoon daamoona. Shappe ga'eena'on taachoona woraafee daqqoona aduri baaroon qeeci hinnoona baarooch gaaminee shiiche qanno geemmone iitoneem. Oogeesina'ona shiichet Kafi Televizhiinee rabbeshina'o ta'ich Kafi Televizhiinooche qannit haneena'o ittooshi dabbii bee yagitina'on shaayeete haaloon giddaa beechi tishinaa tookka yago gaddito ta anta nafqaatane echino aadee qannay ina'ona tookkii gallaame yago diggo.